Sorang je wak, sorang dak ramai. Urang jak urang rumah kini dah jadi kawan aja tu lo. Banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, tu lampu ini. Dekat melalui dingin katanya. Ulang sakali lai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ah, jadi dipanek bunyi suasana. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تتقون. صدق الله العلي العظيم. Paratamo dan samo kito utamakan puji basaratokan syukur kito aturkan kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala, sabagaimano Allah telah malimpahkan banyak nikmat kapado kito nan basamo, sahinggonyo bagi kito lah dapek hadir di acara kito pado ini malam, yaitunyo takziah. Kenapa mangko kito hadir? Baa mangko kito hadir? Dek karano kito kasadoan lahia mungkin ka mati sadoan lahia. Ndak mungkin, ndak, ka pasti ka mati. Jadi, bersyukur kito kapado Allah, sampai saat kini, sampai detik kini, kito masih diberikan kesempatan oleh Allah, yaitunyo kesempatan untuk hidup. Artinyo apo, Bapak dan Ibu? Yaitunyo masih ado bagi kito kesempatan untuk memperbaiki diri kito, sesamo kito manusia, dan kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mari kito tetap bersyukur kapado Allah dengan mengucapkan kalimah Alhamdulillahirabbil alamin. Sataruihnyo, salawat bairingan salam kito hadiahkan kapado junjungan alam dunia wal akhirat, yaitu Sayyidina Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mano beliau yang telah bersusah payah mambao kito umat samanjak daripado lembah kejahilan ataupun zaman kebodohan, kini kito lah dibawa ka puncak ketaatan, yaitunyo Islam. Islam agamo yang rahmatan lil alamin. Islam agamo nan salamaik, gitu. Baa mangko ka disabuik agamo rahmatan lil alamin? Apabilo ado suatu negeri Islam yang banyak, yang mayoritas, gitu, agamo yang lain seperti Kristen dan segala macam, inyo kehidupannyo aman. Apabilo Islam itu minoritas suatu daerah, banyak contoh yang akan kita lihat, yang telah kita cari, seperti di Rohingya, Myanmar. Ayah menyebut, ya, daerah Myanmar, daerah India. Tapi Indonesia, khusus Kabupaten Padang Pariaman dan Kota Pariaman, mayoritas kito Muslim. Ado di Kabupaten Padang Pariaman, ado di Sumatera Barat, yang manganut agama Kristen ada, tapi tidak seperti agama Islam. Adonyo dikatuah di kito salamo ado? Ndak ado. Ado beliau dihabiskan oleh kito? Tidak ada. Kenapa? Islam agamo yang rahmatan lil alamin, membawa rahmat untuk bagi lingkungan. Jadi, baa tu ha, baumur lai ni, baru ni ha lah tabagi emosi jo ha dia. Ko sabana ko, Bapak dan Ibu, jan sampai dengan ada dusta di antara kita. Sabana ko nan diundang kamari guru kito Al-Mukarram senior ambo, Ungku Bagindo Ilyas. Jadi, beliau tadi hari hujan. Dan juo badannyo kurang sehat, ambo disuruah kamari ka ganti badan baliau. Jadi, baa di kito nan basamo ko, ha? Iyo dikatuju dek kito ambo, ha? Iyo diamuah awak manimo ambo, ha? Tulak bangga, ha? Sagagah ko amuah awak manimo, ha? Iyo diamuah kito manimo ambo sakali lai. Alhamdulillah. Kau nak baru manarimo nak rumah makan duit tu, teh? Ambo danga-danga tadi dari Adinda Ano Aris, di siko banyak urang Tanjuang, kiro. Iyo, kebetulan ambo suku nak dapek desak lai, ambo Tanjuang lo. Iyo. Ambo urang Tanjuang, kampuang luar biasa ambo, Koto Bangko, Sungai Garinggiang. Tingga di Nagari Lurah Palu, Barangan. Lebih tepatnyo Korong Sakali. Jadi, mangaji di Pondok Pesantren Luhur Syekh Palinduang Pilubang Sungai Limau. Urang manumpang lalok ka Batu Gadang Sungai Garinggiang. Rumah urang Sikumbang. Ado urang Sikumbang juo? Ado, yo. Jadi, kalau ado urang Sikumbang nan padusi bagini tu, ambo tak kira. Ah, mamak-mamak ambo siko. Jadi, beko mamak ambo ka saluruah yang hadir, yo. Kalau gak kareh bana ambo ngaji beko ko, kamanakan kito yang ngaji gak. Ah, bisuak kok kareh bana, kok ado tasingguang puncak kada, eh. Harus sapo ambo, sapo je lah. Jan sampai nan disapo lo, samo awak mangaji samo jo tukang pangkeh, mah, deh. Baa tukang pangkeh ko? Nan tukang pangkeh ko tantu kapalo awak dianta ka tukang pangkeh. Yo lah. Kalau kanai kada awak dek masin pangkeh ambo beko, kada diupek atau tukang pangkeh disalahan. Halo? Badingin juo, baru. Bakalah. Nah, lanjut lai. Lanjut. Nah, kali nan partamo, yo, yang samo kito hormati Bapak Kepalo Desa kito, alhamdulillah, Kakanda Jon Nasri, anggota dewan kito, anggota DPRD kito, ambo nan gambari iyo lah, cok, nampak deh, tapi nan urang ni nama ko? Hah? Ika? Apa lah? Wah, iyo bana gagah, yo. Di gambar nak begitu gagah, tapi asli bana gagah. Beda sangat. Tanjuang lah. Dewan Tanjuang ado namo. Wah. Samo urang, yo. Ado namo urang Tanjuang. Santai sangat. Yo, toh? Ah, jadi, itulah. Dari kaduonyo yang ambo hormati, yakinyo para niniak mamak, nan gadang lagi basa batuah, nan didulukan salangkah, nan ditinggikan sajangka. Sataruihnyo urang pusako basarato jo urang sumando. Kaum ibu yang bersifat bundo kanduang, kok auih tampek mintak aia, kok litak tampek mintak nasi. Umumnyo salam kapado kaum muslimin dan kapado kaum muslimat yang telah hadir pado malam hari kini. Jadi, tentang mukadimah salam ndak dipanjang lebarkan bana, kini langsuang sajo kito masuak kapado tujuan nan dimukasuik. Ambo sabananyo tadi ko kamari ko mandeh, agak kagak ambo. Awak ko masuak kota ko mah, pakai masker ndak urang ko? Ambo ndak tahan, ambo kanai tembak di siko tu, Pak. Kini ko bantuak apabilo lalaki tigo tubuah lah corona kini ko. Awak ko nan takuik awak deh. Nan corona tu, tapi nan corona tu, ha, kawan awak tu lagi, Pak. Ha, kawan tak? Kopi, rokok, nasi, kalau nak kena corona, nak tambah dah. Yo toh? Tapi alhamdulillah, kito alhamdulillah masyarakat kito di siko, mudah-mudahan nak corona je doh tahinda daripado pinyakik ne. Kalau ado nan sakik, diangkeklah oleh Allah pinyakik ne. Yo toh? Dalam hiduiknyo beramal, berpulang ke rahmatullah dalam keadaan beriman kapado la ilaha illallah. Ako sabananyo ko jujur ambo kecek agak lah mangikir sabananyo ko. Apolagi bacaramah di adapan anggota DPRD Kota Pariaman. Mungkin ko, ha, salamo iduik ambo mangisi acara di kota ko, iko lah kali partamo ambo bacaramah di adapan anggota DPRD. Nyo bana ko nak maragah, weh, bro. Agak cameh ambo rasuah. Ko ibaraik urang moto ko, bapak bamak lah mo jana. Mak Junas ge, yo. Ah, ibaraik urang moto ko, ha, samo jo urang baraja moto ko. Kalau urang baraja moto ko, manurun tu rem bapiki, gas bapacik dah. Iko malakek-lakek sengek je bunyi beko, iyo batimo je ambo tu, ah. Tayo dah baharap, eh. Ayo. Nah, ambo agak parasah bacaramah tu. Tagak ambo kan baharap kito tu, nah. Kalau duduak je ambo nak nampak bana gagah ambo tu, gagah. Tu anak aju tu. Kalau lain tagak, mako je gagah tu. Kalau tagak ambo samo calon wakil gubernur kito, Kota Pariaman, kini Sulman, ampun gagah ambo. Ko nak kampanye dah kan? Pakai channel ambo kampanye ko nak. Nah, kini supayo jan kito jan lo, supayo kito supayo tambah samangek kito, mari kito berselawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apo nan kito harapkan, syafaat daripado Nabi Besar Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mari kito ikut. Salatullah, salamullah, ala Toha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Tawassalna. Sapupuak dia bunyi. Wa bil hadi Rasulillah, wa kulli mujahidin lillah, bi ahlil badri ya Allah. Salawat yang mungkin banyak para tuanku yang manyampaikan. Mungkin banyak para ustaz yang manyampaikan. Ya toh? Salawat ini kok dapek naik basah mulut kito mangucapkan salawat kapado Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apo yang kito harapkan, kecek tadi, sapaik, a nan dikatokan sapaik, sentiang ka mabilai, lamah ka manahui, kurang ka manukuah. Ado lah bagang pintu. Ah, udah isu utang dagang berdua ya. Ah, apa gagal? Ah. Nah, lanjut. Bersalawat itu, Bapak dan Ibu, bagi para ibu-ibu, andaikan kalau kito ka malalokan cucu di rumah dan segala macam, dengan perasaan, dengan dihayati, salawat kito ucapkan, baco salawat. Yang mana apa, Pak? Contoh salawat. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك. يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. Ambo tidak hanya berbicara, Bapak Ibu, tapi ambo kini kan lah bakarajokan ka labo rumah sakali. Ya, baranak, rumah ko lah baranak. Ya, ya. Pulang mo tangah malam, mancari anak, jam duo sanjo, ndak amuah anak. Mano duit, ya? Dicubo diambiak anak cako, dah, Mak. Kalau cubo ambiak anak tu, iyo pandai anak elok. Sabagian laki-laki kan urang baranak je pandai. Nyo pandai lo ambiak anak, nyo dari atas, anak elok. Nak lalok, nak, nak lalok, nak sayang, ya, nak. Iyo bana di Untuak anak setan ado tigo sari ko. Untuak anak Firaun ado tigo sari ko. Ado tu urang nan manarimo minantu setan jo Firaun tu. Pulang tangah malam, mato lah sirah, rambuik tagak-tagak. Ko baso singgah nyo, Mak. Ko baso mangarati kan carito itu, nak? Rambuik tagak-tagak, mato lah sirah sagalo macam. Manangih anak jo urusan do, dicubo lo maambiak. Manangih anak, lah model ko agai. Lamo anak ni dah. Manangih, manangih jadi lambuang ka tapek tu dah. Kumumpan tu ai. Sabanta paja dek jo dek, lah ka balambuang paja ka tapek. Maka, siapa Bapak dan Ibu? Ya toh? Kita sebagai pemimpin, sebab ke dalam Al-Quran, "الرجال قوامون على النساء." Pemimpin itu adalah bagi laki-laki lah pemimpin bagi perempuan. Perempuan yang dimaksud siapa? Perempuan yang dimaksud adalah istrimu, bukan ibumu. Ini urang ka ma dulu tu. Induak aja ambiak jadi pembantu. Awal-awal bantu-bantu, akhirnyo jadi pembantu. Apa ini anaknya tu, ko? Ini adalah anak yang durhaka. Seberapa banyak hartamu, kekayaan yang kau miliki, jika tidak doa orang tua, Anda takkan bahagia. Anda takkan sukses. Jadi, ibu tu sangat dihormati. Ya toh? Selagi ibumu masih ada, selagi ayahmu masih ada, maka hormatilah ayah dan ibu. Sia dulu? Ibu. Ya toh? Jadi, di kito bantuak tu pulo. Makasuiknyo apo tu? Kini urang banyak takuik balaki jo tuanku lo. Tahan tuanku tu baorok je tu ari ko. Ko nak orok ko. Kadang-kadang dulu muncul ado gatal. Tuanku tu baorok tu di basiau ai dalam. Sambarang je. Banyak, banyak anak dia gitu. Padahal, ya toh, ndak di harato nan diarok. Nyo bawa anak nak pandai mangaji, pandai mangaji. Nak pandai rumah ko mangaji, pandai mangaji. Malah karajo. Nak tapandiang dek pitih nan babilang tu, nak tapandiang dek pitih oto nan bakilek dan sagalo macam tu. Kini lihat tu tarang dek mandemo. Kalau ka mancari minantu, bawak. Lai ado ditanyo dari sumbayang di sano. Lihat tau. Hah? Yo bana, ragu kau. Masalah tu. Apo mangko mambaco sikap itu? Kalau kami tu, ahli yang tahu Malaysia. Lai ruko ampek di Kota Padang, lai tujuah ruko di Bukittinggi, lai PNS. Jarang nan yo di sumbayang. Bagaro nak basunai ka diam. Oi, kadang-kadang mangko basabuik model ka bapak dan ibu, namonyo tu setan tadi, urang baranaknyo banak kadang mabang anak awak yang digakuh. Mabang anak indak pandai lah. Maazan anak indak pandai lah. Ya toh? Ado kajadian. Tu penting kito sabagai pamimpin harus indak nak ka pandai jadi ustaz, indak nak jadi ulama, satidaknyo pandai azan. Tantu malaksanakan sumbayang limo wakatu sahari samalam. Mudah-mudahan bapak dan ibu, mamak-mamak ambo siko, generasi penerus, harapan muda yo, anak muda seperti Adinda Haris, mari kito doakan baliau, mudah-mudahan lanjut karirnyo untuk manjadi ulama tu nanti, mudah-mudahan manjadi al-ustaz nanti, manjadi tuanku nanti. Amin ya rabbal alamin. Nah, lanjut. Jadi, pada kito lah, kembali kito pado dasar pokok acara kito pado ini malam, Bapak. Tujuan kito datang kamari, dek karano kito ka berpulang ke rahmatullah. Yang jadi pertanyaan bagi kito, sebelum kito ka berpulang ke rahmatullah, apo nan akan kito bawa untuk menghadapi Allah Subhanahu wa Ta'ala? Sabab Al-Quran mangatokan, "Yauma yanfa'u malun wala banuna illa man atallaha biqalbin salim." Pado hari itu, indak baguno harato jo anak, kalau ka manghadapi Allah dengan hati yang tidak salamaik, dengan hati yang tidak barasiah. Hati ko nan bayo. Kini dunia kini, sajak mulo dari ateh sampai ka bawah, banyak mayoritas suko manutupi kasalahan sandiri. Banyak mangutik kasalahan urang. Iyo tu indak? Halo? Yo. Jan lah, dek. Apolagi maso patang ko, SBY, maso Pak Prabowo samo Jokowi. Urang Jokowi manyalahan urang Prabowo. Urang Prabowo manyalahan urang Jokowi. Kini harapan kito, harapan ambo jo pribadi, tak ada no satu, tak ada no dua, yang ada persatuan Indonesia. Indonesia. Sampai kapado ka bawahnyo. Alah tu lo kini, calon bupati kini pamilihan serentak namo mak. Yo. Calon sanu tu ndak tu dah, ndak tahu jo masyarakat. Iko tidak boleh. Eloknyo lah sipaik awak, jan urang disalah-salahan. Ko nan bayo, Pak. Sadang rancak tren namonyo kini, ado buruak-buruakan urang, Pak. Ko model juo, Pak. Urang apabilo sering manjelek-jelekkan orang, mamburuak-buruakkan orang, berarti itu secara tak langsung menyelamatkan dirinyo, menutup dirinyo dari aib dari urang lain. Iko lah terjadi dunia kini. Zaman nan namo ko tu? Zaman fitnah. Iyo tidak? Yo. Apolagi ambo di kabupaten kini, Pak. Jalur bupati ado tigo. Kalau sabuiklah urang kecil ka Panjailah, Lombok ka Panjailah. Kecek si anu, anu rancak, kecek si anu tu ndak laku lah. Ndak tantu dek keteh tu lah, ndak tantu iko sagalo macam tu lah. Di kota bantuak tu pulo. Ado calon gubernur, urang kota je, urang kabupaten je. Baik pun urang kota, yo, urang kabupaten, yo. Ni ndak buliah saling menyalahkan. Iko adalah putra daerah terbaik, kasadolah, Pak. Jangan ado kito saling menyalahkan. Mari kito sibuk membersihkan diri kito, membersihkan hati kito, bukan sibuk mencari kesalahan orang lain. Sapakaik kito tu? Halo? Iko nan tajadi pado zaman kini ko. Apolagi di bidang agamo, lah sumbayang urang mangko salah, lah sumbayang urang ndak ye deh. Apolagi banyak kajadian tu, urang hobi baca Al-Quran, nyo kecek radikal. Oh, bayo ini ko dia ini. Agak kareh kito mangaji kini kecek radikal ini samacam. Tu baa mun dewa mangaji deh. Mangaji ko ado maso kareh, ado maso lunak, ado lo maso galak. Kalau kareh di jaman di awal, ndak namo apo lah. Jadi kesimpulan kaji kito, Bapak dan Ibu, yaitu, mari kito sibuk membersihkan diri kito, membersihkan dari hati ko lah. Kalau lah barasiah hati, apo pun bentuk nan ka diawai dek awak, iyo salamaik sadolah. Tambah jan cubo-cubo mati, apabilo sibuk mancari kasalahan urang. Pakaro baibadaik bantuak tu pulo, masih ado juo tarangai anak mulai. Urang pakai kunuik, indak pakai kunuik, nyo masalahkan, nan indak buliah, indak sato sumbayang subuah. Sapakaik mamak-mamak? Yakin dia mau bawa sapakaik. Pakaro pakai usali, indak pakai usali, tau pakai usali. Persilakan, nan indak buliah, indak sato sumbayang. Yo, no? Pakai manujuah hari, pakai maampek puluah hari. Nan indak buliah, indak dikarajoan sangini Allah juo. Cuma mangubua kuciang je. Nan kito kan lai ko. Seluruh kito yang hadir kan lai, lai badoa almarhum. Ah, doa kito. Kalau laki-laki, Allahummaghfirlahu wa afi wa'fu anhu manzilahu waj'alil jannata maswa. Perempuan pakai ha. Kasak banyak nan maningga, Allahummaghfirlahum wa afi wa'fu anhum manzilahu waj'alil jannata maswa. Jadi, diri kito, Bapak dan Ibu, yo. Tak ada masanya. Lah mode ko bantuak dunia, lah bara bulan kito ditempleng, digeburu oleh a namo e, pandemi corona, a namo e. Yo, no? Lah labiah 6 bulan kalau ndak salah. Kalau ndak hati-hati kito, kalau ndak kito bersihkan hati kito, jiwa kito kapado sasamo manusia dan kapado la ilaha illallah, labiah parah, labiah hebat cobaan tibo nan ka datang, picayolah kito. Jadi, Bapak Ibu, jadi mari kito sibuk mambarsihkan diri kito, sibuk mampaelok ibadah kito kapado la ilaha illallah. Jadi, diri kito, Bapak Ibu. Nah, kini tujuan kito baliak datang kamari tadi, Pak. Yaitu kali nan partamo, dek karano kito akan berpulang ke rahmatullah. Sabab pakecek urang siak padikia, yo toh? Mati lah nyo kito lah indak ditantukan, antahlah di rumah molah antah di tangah jalan, antahlah di padang, antahlah di pakan, eloklah sumbayang molah kito dirikan. Ndak dapek nyawa. Antah sadang mangecek, baceramah mode ko, antah sadang sumbayang, antah sadang maunda, antah sadang mangamek-ngamek, antah sadang main kusuak. Di tantu kito main kusuak. Ado di lapau nampak dek ambo tu, yo bana serius pasu kusuak nampak dek ambo. Kusuaknyo pado sumbayang, disapo ge namo tu. Yo bana lah banyak dapat tanang mulai tu. Kalau bakote kawan itu bakijok sangenek. Sumbayang lah, yo betul, eh. Lalai, yo pangana e. Labiah kusuaknyo pado sumbayang. Iyo tu ndak? Tapi mudah-mudahan di daerah kito, di nagari kito, ndak ado yang seperti demikian. Kalau ado, mari kito berubah, mari kito bersihkan diri kito, kapado sasamo kito manusia, dan kapado la ilaha illallah. Jadi, sabab ndak dapek dawa doh, antahlah di rumah, antahlah di jalan, antahlah di padang, antahlah di pakan, eloklah sumbayang kito diri. Yo toh, Bapak, yo. Manangihlah junjuangan mo takalo ka wafaik. Kasiahlah tadorong molah kapangadongo umaik. Tapi lah dek kito indak juo ngo ingek. Bila sangko duya molah indak abang kingiraik, balalaikan juo ongo-ongo, buailah ibang daya lo ongo, ongo-ongo ai. Ayo, di batang lamari suruah. Yo tak? Walaupun syair, walaupun gadai dan sagalo macam, cubo kito ambiak hikmah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam takalo ka wafaik, sia nan takana dek tu? Umaik. Ndak ado rumah nan rancak doh, ndak ado oto nan bakilaik, ndak ado sagalo macam doh. Tapi umaik. Siapa itu umaiknyo? Kito. Mari kito perbaiki diri kito sasamo kito manusia. Bersihkan hati kito, jan sampai ado juo lai, a namo, nan indak bakasapoan dunia wal akhirat. Kona bayo, ado contoh indak bakasapoan dunia wal akhirat ko. Lah putiah tulang den kuku, eh. Ndak ka den maawan doh. Sakik ati den. Tuangan dek sakian. Patang dek kamu nyo pai bagane. Taki nama mancalian barang ameh di pasangan dahulu pun di siko. Gara-gara tu sakik ati mancalian urang tu. Banyak urang balanjo ka kadai urang. Inyo sakik je hati. Ah, kau tahu bayo. Kalau ado jo jiwa model ko, nah sakik je hati mancalian urang panjang, eh. Jan mati, no. Makasih jan capek lah mati. Makasih bawa pada depo. Bersihkan jiwa kito dulu, sabab kito akan menuju, yaitu surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Surga Allah ko barasiah, harus diawali dengan caro yang barasiah. Kalau sakik ati je taruih, dia buah hati sampai suruh tu. Ini yang perlu kita tanamkan. Kita beribadah bukan mengharapkan surga, akan tetapi mengharapkan ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau lah dapek ridha Allah, sarugo ko dah dia. Mano amuah kito? Sarugo diagiahnyo, tapi ridha ndak diagiahnyo lah. Mano amuah kito? Ndak jadi. Tapi yang kito harapkan, yaitu nyo sorga. Yang perlu kito tanamkan, Bapak dan Ibu, ya, kito baibadah karano disuruah oleh Allah. Jan disangko jo ibadah kito ko alah ka masuak sarugo jo, wah. Ko lah labiah-labiah dah, Mak, ko. Pagi tu, jam 1 pukua 3, ko agak lamo di siko doh ko, Dik. Ka mandeh capek bana, awak ka sumbayang asa. Yo toh? Ko awak ka sumbayang asa. Cubo ku pikia, sakali awak bajamaah, dapek pahalo 27 darajat. Salamo iduik den kini ko, alah 20 taun pun den tingga siko, ah. Alun sakali alah den tempo bajamaah ka musajik lai. Alun sakali alah den tempo bajamaah ka surau lai. Kiro-kiro kau nak ka masuak sarugo den ndak tingga? Den masuak sarugo tingga. Tapi, jan pernah dibandingkan dengan ibadah anda lah ka masuak sarugo. Tapi, kito baribadah karano mangharapkan ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yo toh? Ado lo kawan sabagian, awak lah ka jalan, itu, itu, surga, neraka, neraka, itu bayar lah. Sia awak? Minantu Nabi indak, pusako Nabi indak, bisan indak. Nabi lai sumbah, lai lah maksum, lah dijamin oleh Allah, lai sumbayang, singgo bangkak kaki minum sumbayang, apolagi kito ndak sia-sia tu. Kadang tu, urang tuo sabagian tu. Manangih je nan ngenek tu, ko anak ku tangih ati, ya. Jak mulo tadi ku manangih nan pari dai, nan ngenek lah, umur 10 tahun. Aku tu nan ngenek tu, ko sumbayang asa awak tingga, uku, dawan, kek, je. Kalau kali sumbayang asa aku tingga, sakali ko baru dai. Yo nan andia ka, Mak? Yo nan engak ka, Mak? Yo nan tele ka, Mak? Wah, adalah 70 umur e, lah 60 umur e, lu sumbayang ndak sakali alah, hari itu, eh, sampai gini. Kiro-kiro sia nan tele, sia nan engak lagi lah. Halo? Tapi jan diarah lo gambar ni. Aku lah terjadi cerita tadi. Urang lamo sumbayang, nyo patahkan semangatnya. Mudah-mudahan di nagari kito dak ado tu. Amin ya rabbal alamin. Mari kito ingat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, yo, kito, kato Nabi, kito, apabilo maningga, iza mata ibnu Adam, kito, apabilo maningga anak Adam, perhatikan kalimatnyo, terputus seluruh amal ibadahnyo, kecuali tigo parakaro. Kali nan partamo, doa anak yang saleh. Kali nan kaduo, ilmu yang bermanfaat. Dan kali nan katigo, sadakah jariah. Jan disangko kito lah berpulang ka rahmatullah, lah salasai, belum. Kalau ado sadakah jariah, tapi berarti ado duo doso jariah. Gitu. Ilmu yang bermanfaat. Pandai kito mangaji, kito ajarkan kapado generasi penerus. Bermanfaat, nyo ajarkan lo ka bawahnyo. Mati kito nanti mangalir pahalonyo kapado kito. Nan berpulang ka rahmatullah. Anu, bapak je lah meninggal. Apak Sidi, Sidi Karim. Jadi saya dia, kito bisikkan, kito hadiahkan kalimah la ilaha illallah. Sampai ko indak, Tuanku? Sampai ko indak? Sampai. Kalau ndak picayo, cubo lah mati kini. Kadang-kadang urang kan ado nan ndak picayo, ndak picayo yo. Dibacakan Al-Fatihah, dihadiahkan kapado baliau, dibacakan doa kapado baliau, sampai ndak tu, sampai. Jan dikecek ndak sampai doh. Kalau ndak sampai, manga bakumpul model sampai. Kan tujuan nak mandoa, anu lah. Ayo. Mati kito nanti mau dibuai lah, mau deko, mau kumpul lah, mau deko. Tapi ko pilo entah. Piko santano paleka-leka je, malaikat mauik tu di situ, di siap kita. Halo? Halo? Nyo ndak tantu doh, Pak. Kalau nan malaikat mauik tu ndak tantu doh, itu doh. Tunggu lu kai. Den jadi kapalo desa dulu. Ado jadi anggota dewan mau depa lah di Nasrino dulu. Ndak bisa. Den jadi ulama besar lu, den jadi wali kota lu. Ndak bisa. Bilo kecelan suaranya. Yang jadi pertanyaan ni kito, kito persiapkan amal ibadah. Mudah-mudahan mati kito dimatikan dalam keadaan husnul khatimah. Apo tu nan dikatokan husnul khatimah tu, Bu? Baik kesudahan akhir hayat kito. Amin ya rabbal alamin. Jadi, jan ado jo lai, nan ndak yakin kapado mati tadi sabab kato Allah, kato Nabi, yo, "Laqqinu mautakum la ilaha illallah." Ajarkanlah diri kamu kalimah la ilaha illallah. Urang nan ka mati, sia tu? Kito, urang nan alah berpulang ke rahmatullah. La ilaha, apalagi bagi anak yang soleh, bapak dan ibu, yo. Saat kito tabariang di rumah sakik, tabariang kito di rumah, bisikan kalimah, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Tapi, yo, ibarat urang manalepon ko harus nyambung. Harus basinyal lo, nan bisian ko, yo. Kena payah kini, sumbayang ndak ajan, disuruah sumbayang nyo maleh bana, disuruah puaso paruik lapa, inyo diantak kalela. Ah, matilah! Bisikan kalimah tauhid, sagalo macam babuyah kalimah muncul mangecek, mambisikan kalimah la ilaha illallah, ndak nyambung lo, nomor yang anda tuju ndak macuan, kecek. Ibolah kito mano ayo lo. Halo. Ah. Kau ni bisa diubah sasaat lagi, no, ada ndak amuah-amuah je. Aku nak bapayo. Bisian jo lah, la ilaha illallah. Imbau ustaz, imbau tuanku. Ubah aku amau. La, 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 ke batu dah ke tabulalak dalam gua indak jo bapupuih dah. Aduh, kajadian tu. Ya, no? Ah, kajadian. Lah tabulalak mato sagalo macam, lah sagalo macam urang bisikan kalimah tauhid ka talingo tu ha. Lah baca-baca Al-Quran dan sagalo macam, lah baco Yasin sagalo macam. Nan angku ko indak tu, tasisa batua, terpulang ka rahmat Tuhan. Ai, a nan biaso, a kegiatan inyo, a nan biaso nan digeluti samaso baliau iduik, upamo wae kusuak di lapau tadi. Kau jan salah simak, bukan berarti aku maragah, aku maragah kau, nak. Ada kau maragah, maragah kau, nak. Ah, makasih, Tuhan. Yo, mana itu je, siang ka lapau ini, tinggal anu kepanjangan. Ndak tantu sumbayang, ndak tantu puaso, anak minta pitih, nyo marabo, urang rumah minta pitih, nyo tampa. Ah, kau lah bapayo. Kito rasa di dalam rumah tangga. Alah kapado Allah, awak ndak salamaik. Alah kapado urang rumah, hati ndak salamaik. Kapado anak ndak salamaik. Kapado urang kampuang. Oh, indak salamaik. Mati ko, dibisikkan kalimah la ilaha illallah, takkan nyambung. Ah, ko lah dikhawatirkan dek kito. Yo toh? Jadi, paralu kito baibadah kapado Allah Subhanahu wa Taala. Ado dasarnyo, sabab kunci saluruh ibadah, solat. Kalau ndak sumbayang, apapun itu bentuk ibadah, ibadah anda takkan diterima oleh Allah Subhanahu wa Taala. Jadi, kalau disayang oleh Allah. Jadi, nak membentuk anak yang soleh tu ndak payah. Ba anak yang soleh. Kini ko nan payah. Para remaja, remaji, nan remaja, umur SMA, SMP kini lah sibuk dek Mobile Legend kini ko. Mangaji lah nak, jadi nyo sibuk HP kini ko. Iko sangaik mampangaruhi anak generasi muda, betul tidak? Nan padusi bantuak tu, apolagi kini tambah ongah. Dibalian paket, dibalian HP Android nan gagah. Nan biaso minta HP ka ayah nak dek iyah. Nan biaso minta paket ka ayah nak dek iyah. Kini ayah bana nan mode, bagaimana tu? Harus belajar di rumah. Jadi, walaupun seperti demikian, Pak, sebagai kito ayah dan ibu, kito kontrol taruih anak tu. Jangan sampai nyo gunakan media sosial ini untuk ke jalan, untuk menghancurkan karir inyo. Kini kito baliak, sebagai anak, kito fokus menuntut ilmu, cari ilmu tu sebanyak mungkin. Insya Allah, kalaulah dengan ilmu, kemanapun kito nanti pai, kito ndak akan panik, kito ndak maraso susah. Dasarnyo ilmu. Tapi yang paling utama adalah ilmu agama. Akhlaknyo barasiah deh, akhlaknyo elok deh, sopan santun. Sabab apo? Nabi diutus ke muka bumi Allah, innama bu'istu liutammima makarimal akhlak. Nabi diutus ke muka bumi Allah untuk mampaelok akhlak manusia nan telah rusak. Terutama kalau kito ingin menjadikan anak yang soleh, kito kontrol anak tu tadi. Jangan sampai inyo dibiarkan sajo. Ini namo biar. Pakai rok pendek anak padusi. Sanang je ati mancaliaknyo. Kadang ayah e lo nan beti mancaliak, kan tele ayah e lo. Napa je e lo? Lai bajilbab, tapi jilbab pasrah tak rela. Ado pasrah tak rela ko. Kete barampok di bawah pakai calana jin. Anak moe. Tapi yo dijuo lah daripado ndak bajilbab samo sakali. Tapi ditingkatkan lah nyo lai. Jangan sampai mamakai jilbab pasrah tak rela. Ambo mangko tajadi model demikian. Samo-samo jadi urang pakiah dari sagi ko. Pernah tu? Amai dengan pakiah. Ayo pakiah ka rumah urang. "Assalamualaikum," kecek awak. "Waalaikumsalam," kecek. Nan paja ko, rancak lah padusi, kati. Awak gagah lah sampai tu. Nan awak inyo je awak caliak tu, di ma ka inyo je awak caliak? Maka kalau urang pakiah ko duo kali saminggu buliah kalua je. Ado pe mancaliak urang rancak sakali. Rancak lah, putiah lah. Tu inyo je awak caliak. Nan inyo bantuak tu pulo awak je dari caliak. Nak bayia alam pulo ka tu dia, takana lagu dia. Dia awak bantuak tu pulo dek. Malam batampuak tu upo wae nan tabao tadi di rumah nak Tie domak, anak tabao sawa pundek putiah pakai peluruih. Kunci pun pakai peluruih pulo. Untuang mancowoh je bareh ko di bawah. Upo wae nak sabun tie dari tampuan no. Kudo, apa nama tu, sawa peluruih. Di ulahan nama tu, mancaliak anak tadi. Di inyo bantuak tu pulo sanang lo hati. Tu baa tu, tu bukan inyo je caliak toko. Kalau ndak ka inyo caliak bau tu lah mungkin mamulai ko, ya kan? Bau tu sumpui lah, bau tu. Lah, bagi cako lah mancowoh, gitu tu, boleh. Kiro-kiro ni tu juo pakiah dulu kami jamaah segala. Jadi kecek tu, kalau kadang-kadang kalau pakiah, kadang-kadang tu kecek nak minta-minta. Kami mamakiah ko ndak minta-minta, tapi manyowoh urang basadakah. Abah tu tuangku tayo pakiah tayo tu. Kalau manantun pakiah indak, caro tu, buek tes baco doa dek sagah dek. Aku jago. Pun rancak tu, liek aja. Pun rancak ada apa masalah kau nak terbatas, kau baru kurang kayu kan dia. Tak tergantung kita ikhlas, tidak ikhlas, ini apa kecil kau? Gitu. Maka sebab kami bajalan urang pakiah ko, bukan bansa induak kami, bukan hino sagalo macam, tapi ado bapitih jo kito ko. Akan tapi tu jalan tu, ha, untuak malatih diri kito. Diagiah urang, ndak diagiah urang, baa respon awak, baa tanggapan hati awak. Itu salah satu manjadi urang pakiah, mansarahkan anak ka surau tu, ha, mambantuak anak soleh. Kalau nyo parampuan diantar ka pasantren, iyo bisa seperti nyo Ringan-Ringan, manjadi anak soleh, solehah. Itu bukannyo bansaik, bukannyo hino dan sagalo macam, akan tatapi malatih. Diagiah urang, ndak diagiah urang, baa respon awak? Respon awak nan tetap juo mambarikan sapa yang manis. Tetap mambarikan senyum yang manis. Pagunonyo bilo tu, Bapak dan Ibu? Pagunonyo kini. Lah gadang awak, diundang urang bacaramah, diagiah urang, dikurang urang sadakah, jan mambunuih. Kok tajadi, Bang? Yo nah, kadang-kadang ado urang tu kawan sabagian. Diundang urang tu, diundang urang sanua sakian. Bisuak diundang urang, namo nan tibo urang? Karano tu, karano ampolo aia kurang. Andaikan kito nan mano, pandai kito baceramah, pandai kito mangaji, karano barakaik guru, karano safaat daripado Nabi, karano rahmat daripado la ilaha illallah. Ikolah karunia Allah, ilmu, kaji nan disampaikan bukan punyo kito, tapi kaji Allah Subhanahu wa Ta'ala, ilmu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jan dibuek tarif, diagiah urang, ndak diagiah urang. Jan maupek, tapi baa lai kito usahokan ikhlas. Tapi apo tu, tanamkan di ati awak. A namonyo tu, iko baceramah tugas, bukan prioritas. Kalau prioritas tasangkuik di siko, ndak diagiah urang, kurang ko, habis tu mumuik tu. Apo ndak buliah. Itu, ibarat itu, iko tugas bukan prioritas. Tapi dek kito beko tuan jadi, dicubo lo ka ambo. Bacubo lo ka awak dia, makasih yo Ngku, kecek. Kan sapakaik kito itu nak. Yo ndak baa, cubo lah kok. Kalau ndak baa awak. Kalau ndak sakan, ndak baa, ndak baa. Bisa undang kami mah tibo mah sana, masih kau deh. Ayo. Jadi, isi-isinyo Bapak dan Ibu, iko tugas, bukan prioritas. Jadi, a nan kito harapkan, itu kembali ka dasar tadi, doa anak yang soleh. Mari kito bentuk anak kito sajak mulo dini, mudah-mudahan menjadi anak nan soleh laki-laki, soleha bagi perempuan. Kito bentuk, kito kontrol sadoalahe. Jangan pernah bosan, apolagi kini dunia lah samakin maju. Caliaklah anak SMP kini. Kalau anak SMA kini sabagian, kalau ndak hati-hati, nak sibuk media online, sibuk narkoba, sibuk iko sagalo macam, sibuk maisok lem. Ko lah babahayo. Mudah-mudahan, mudah-mudahan generasi pemuda kito terhindar daripado demikian. Para remaja perempuan, mari kito berpakaian sopan. Anda berpakaian sopan tidak menyelamatkan diri Anda, akan tetapi jua menyelamatkan mata orang lain, mata mama Anda, mata kakak Anda, mata ayah Anda. Mudah-mudahan kito, anak kito soleh dan solehah. Didoakannyo kito, dibisikkan kalimah la ilaha illallah, dibacakan Al-Quran sampai bago sampai. Dan kali yang kedua, yang ilmunyo, ilmu yang bermanfaat. Mangalir, pandai mangaji kini, nyo ajarkan, sia nan ajar batanyo, mangalir je pahalo urang, itu yang ilmu yang bermanfaat. Dan kali nan katigo, babentuk sadakah jariah. Yo toh? Kito barinfak ka musajik, kito barinfak ka surau, kito bawakaf ka musajik, dan sagalo surau. Apapun itu bentuknyo, mati kito nanti mangalir pahalonyo kapado usaho kito tu. Manolong kito nanti. Amin ya rabbal alamin. Itu namonyo, a namonyo, sadakah jariah. A nan dikatokan doso jariah tadi, Bapak dan Ibu. Yo toh? Kito berpakaian ndak sopan bagi padusi tadi, yo. Badoso urang dek awak, apolagi kini ko, posting foto jo PMO dek awak. Pakaian ndak sopan sagalo macam. Banyak urang nan sadia, gara-gara awak, banyak yang salah tingkah di siko, Pak. Kini urang Bayo ni, kini bangga mamakai rok pendek model tu. Urang pakai rok pendek, pakai dapek putih, itu ado dapek putih tu. Hanyo ingin maningkatkan popularitas. Itu bukan maningkatkan popularitas, tapi itu adalah mamancing maksiat di kampuang urang itu. Mudah-mudahan kito nan doso jariah tadi tu, ha, dan banyak doso jariah yang lain, mudah-mudahan tahindarlah daripado kito oleh. Amin ya rabbal alamin. Nan tigo macam ko, ha, doso jariah tu, sadakah jariah tu, ha, ilmu yang bermanfaat, doa anak saleh, sampai kapado Ismail. Walaupun beliau lah berpulang, walaupun kito lah berpulang nanti, kalau lah ado urang yang hidup mandoakan kito, mako sebab tu ko, nan doa anak yang saleh tu, ha. Kadang-kadang kan ado urang batanyo tu, nah. Weh, ndak baranak tu, Tuangku. Dapek lo doa anak yang saleh tu? Weh, urang gadih maningga, Tuangku. Weh, urang bujang maningga, Tuangku. Dapek lo doa anak saleh tu? Doa anak yang saleh tu bukannyo anaknyo nan malahia jo dek, bukan darah dagiangnyo jo dek. Saluruhnyo kito anak Adam. Kalau anak Adam, kalau nyo saleh, berhak mandoakan si mayik. Perhatikan hadis, apabilo maningga anak Adam, ado doa anak yang saleh. Sia nan saleh? Kito. Kito mandoakan kapado almarhum apak tadi, mudah-mudahan kito sampai doa kito lah handaknyo. Amin ya rabbal alamin. Kito pulang kito bisuak, mati kito bisuak, maningga bisuak, ado lo urang yang hidup mandoakan kito. Terutama anak kan, anak kanduang kito. Sajak kini, kito bentuk anak kito agar manjadi anak soleh dan soleha. Boleh baliau sekolah kama-kama, tapi jangan lupo isi dadonyo dengan ilmu agamo. Pandai mangaji, pandai mambao sumbayang. Amin ya rabbal alamin. Nah, jadi, lanjut. Nah, saketek lai, Bapak Ibu, yo. Caro supayo kito istiqamah. Kali nan partamo, yo, sering mancaliak urang sakik. Dan kali nan kaduo, sering mancaliak urang maningga. Dan kali nan katigo, sering solat berjamaah. Supayo istiqamah di dalam hati awak, ado tigo parakaro. Partamo, sering mancaliak urang sakik. Baa kok mancaliak urang sakik ko, Tuangku? Kok dapek nan sakik ko, Nek, yo, musuah bubuyutan awak, Nek. Tapi jadi doa lo musuah yang tu sakik lo. Kok nak maliek? Kito sudah sehat ko, pasti ka sakik. Kito sudah hiduik ko, pasti akan bapulang ka rahmat. Kito caliak urang sakik, iko mambagaikan gambaran bagi diri kito. Batua, kito sehat, tantu ka sakik. Jadi, baa, Nek, maliek urang sakik ko jan sampai pulo dicameh-camehan. Kadang-kadang kan ado urang sakik. Weh, maliek urang sakik, beko lah ubek ka diagiah do. Sakik lah diagiah do. Kalau bontek mode ko bantuak panyakik apa, Pak? Ado urang mode ko patang lo. 2 hari sudah tu, Nek. Mati lo, apak ko dicameh lo, kumat jantuang mati lo sudah, Nek. Ah, kena baliak lah. Jadi banyak, maliek urang sakik tu sanang-sanang aja. Ah, baa apak dek ko yo, baa apak dek ko piak aja. Ndak baa dah. Ah, urang parah pado ko dah baa dah. Asal tak aja gak yang pokok deh, Pak. Sadang sakik ko lah jan lupo jo Allah. Kadang-kadang urang sakik ko tak tahu, lupo jo Allah, nyo manyumpah-nyumpah. Wah, rego ndak adil Tuhan ko. Alah den bansaik, sakik diagiah pulo. Ako nan indak tahu diri, indak tahu diri Tuhan ko. Mudah-mudahan di nagari kito ndak ado, amin ya rabbal alamin. Jadi isinyo maliek urang sakik tu, Bapak dan Ibu, yaitunyo tujuannyo untuak malacuik diri awak dek karano kito akan sakik pulo. Jadi kito tarimo lo neh, itu ha. Gitu ha. Amin ya rabbal alamin. Jadi isinyo maliek urang sakik ko agar kito labiah-labiah maintrospeksi diri kito, yo kan? Labiah mampareso diri kito, baa bana awak nan salamo ko. Andaikan model ko sakik diberikan oleh Allah, sanggup ndak awak manarimo? Ko dapek neh, sanggup lo neh. Sabab Allah mambarikan sakik kapado kito, bukan hanyo banci, tapi dek sayangnyo kapado kito. Mungkin salamo ko kito lupo dek nyo. Mungkin kito ndak ingek kapadonyo salamo ko doh. Jadi, tujuannyo Allah mambarikan sakik kapado kito, tandonyo sayang. Tu poinnyo. Nan kaduo poinnyo, yaitunyo sering mancaliak urang maningga. Ko dapek ni urang babujuak kain kafan tu dicaliak lo neh. Kito nak manuang sinan, kito renungkan sinan, kito pikia sinan. Lamo jo lambek, kito akan dibungkuih mode ko ha. Caliaklah kito nak manuang, ndak ado nan ka kito bao. Dibungkuih jo kain kafan yang tidak bajahik, bacabiak lo tu lai. Kito caliak lo tu rupo lai, bacaliak lo tu. Sorang je awak, sorang dalam lai. Urang jak urang rumah kini ndak ka dikawal aja tu lo. Banyak pitih kini ndak ka dibao aja lo kumpul tu lo. Hanyo amal ibadah. Iko ka bangun kito indak manuang tu. Kito indak manuang, kito caliak main kumpul jo kain kafan. Ndak takuik awak ni kito mano untuak maintrospeksi diri kito, supayo kito sadar, supayo kito bisa manjago diri kito, supayo kito bisa mambarasiahkan hati kito. Barasiah ne, caronyo mambarasiahkan hati, Bapak dan Ibu, yaitunyo dengan bazikir kapado la ilaha illallah. Gitu. Yaitunyo sering sholat berjamaah di masjid. Mudah-mudahan nanti koko kita amalkan, mudah-mudahan kita istiqomah. Amin ya rabbal alamin. Jadi cara membersihkan hati, kesimpulan dan dasar kita, kaji kita hati tadi nah. Caranya bersih, berzikir kapado la ilaha illallah. Sabab apo? Zikir sekarang mengubati seluruh penyakit, kayo bana lai busuak kapado la ilaha illallah. Jadi, ditulis syair, zikatu wa zikaruhul qalbi. Setiap nan kotor, pembersihan rohat. Berzikir dengan mengingat la ilaha illallah. Mudah-mudahan basah lidah kita mengucapkan kalimah la ilaha illallah. Kita, mudah-mudahan kita, setelah kita sholat berjamaah, setelah itu kita baca ganti 10, sudah baca ganti 10, kita berzikir bersama. Pada kaidah itu bukan riya, tapi apa? Untuk membangkitkan semangat kita supaya bertambah ingek kepada la ilaha illallah. Jangan dianggap riya orang berzikir dengan itu, tapi itulah untuk memancing semangat kita yang kurang ingek selama ko bertambah ingek kepada la ilaha illallah. Mudah-mudahan akhir hayat kita nanti hidup dalam keadaan beramal, berpulang ke rahmatullah dalam keadaan beriman kepada la ilaha illallah. Jadi, mari kita doakan, ya almarhum, Allahummaghfir lahu wa'fu anhu manzilahu waj'alil jannata maswahu. Gitu. Jadi, hanya itu yang bisa ambo sampaikan kapado kito yang hadir, talabiah takurang, talabiah takurang, tasingguang ka naiak, talantuang ka turun, dek ambo mudo namuai, dek kamanakan amak mudo namuai mak. Mudah-mudahan asa kalau ada sampai manfaat bagi kita nan basamo, terutama bagi diri ambo sendiri. Kita, tujuan ambo kami bukan untuk maaja kito, akan tetapi untuk mengintrospeksi diri ambo, untuk menjadi manusia yang menjadi lebih baik lagi. Amin ya rabbal alamin. Mohon ambo kepada dosa ambo jika setiap menyampaikan pengajian, setiap menyampaikan perintah Allah, doakan ambo orang yang selalu ikhlas memberikan ilmu dan pengajian. Amin ya rabbal alamin. Jadi, mohon batawai, kalau cuma sabar minta maaf, kalau kurang, terus bukan niat, apa hari kita nama sama tadi sesuai sama orang buat, ha? Syukur alhamdulillah, tadi mulai dengan salam, kini yang bawa kilo, bila itu, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi.